ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ, ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଇନ ଦେଖାବାର୍କେ ଚାହୁଁଛେଁ ମୁଇଁ। ଇଟା ମିଠାପାଲି ଗ୍ରାମ ପଞ୍ଚାୟତ, ନୂଆ ଗେଟ୍ ଭାଙ୍ଗି ଯାଇଛେ। ଆପଣ ସିଧାସଳଖ ଦେଖି ପାରୁଥିବେ ବନ୍ଧୁଗଣ। ଇଟା ଦେଖୁନ୍ କେନ୍ତା ଭାଙ୍ଗିଛେ। ଇଟା ନୂଆ ଗେଟ୍ ଲଗା ହେଇଥିଲା ଆର୍ ନୂଆ କରି ବନିଛେ। ଆର୍ କେଭେ ଇ ଗେଟ୍ର ଶୁଭାରମ୍ଭ ଉଦ୍ଘାଟନ ହେଇଥିଲା ଯେ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ମୁଇଁ ଭିଡିଓ ମାଧ୍ୟମ ଥି ଦେଖାଉଛେଁ। ତ ବନ୍ଧୁଗଣ, ନୂଆ ଗେଟ୍ କେନ୍ତା କରି ଭାଙ୍ଗିଗଲା ମିଠାପାଲି ଗ୍ରାମ ପଞ୍ଚାୟତର। ବରଗଡ଼ ଜିଲ୍ଲା ପାଇକମାଲ ବ୍ଲକରେ ଅବସ୍ଥିତ ଅଛେ ଇ ମିଠାପାଲି ଗ୍ରାମ ପଞ୍ଚାୟତ। ତ ବନ୍ଧୁଗଣ, ଇଟା କେଭେ ଶୁଭାରମ୍ଭ ହେଇଥିଲା ଆରୁ କେଭେ ବନିଥିଲା ଯେ ଆପଣମାନେ ଇଟା ଦେଖୁନ୍। ଇନ ସବୁ ଲେଖା ହେଇଛେ ଆର୍ ମୁଇଁ ଆପଣମାନକେ ଦେଖେଇ ଦଉଛେଁ ଯେ ନୂଆ କରି ବନିଛେ ଇ ଜିନିଷ୍ ଆର୍ ଏତେ ଜଲ୍ଦି ଭାଙ୍ଗି ଯିବାଟା ଇ ଗେଟ୍, ଇଟା ମହା ମୁସ୍କିଲ କଥା ବୋଲିକରି ମୁଇଁ କହୁଛେଁ। ଇଟା ସତ୍ କଥା ଏ। ମୁଇଁ କେନ୍ସି ପାର୍ଟି କି କେନ୍ସି ରାଜନୀତିକେ ବିରୋଧ କରିକରି ଭିଡିଓ ନି ବନାବାର୍ ବନ୍ଧୁଗଣ। ଇଟା ପୁରା ସତ୍ କଥାକେ ମୁଇଁ ଦେଖାବାର୍ ଲାଗି ପ୍ରସାଦ ନ୍ୟୁଜ୍ ମାଧ୍ୟମରେ ମୁଇଁ ଚେଷ୍ଟା କରସି। ମୋର୍ ନଜରରେ ଯେନ୍ଟା ଆଏସି, ଇଟା ପୁରା ସତ୍ କଥା ଏ। ନୂଆ ଗେଟ୍ କେନ୍ତା କରି ଭାଙ୍ଗି ଯାଇଛେ। ଗଲା ଜାନୁଆରୀ 26 ତାରିଖ ଦିନ ଇଟା ଉଦ୍ଘାଟନ ହେଇଥିଲା ବୋଲିକରି ମୁଇଁ ଜାନିଛେଁ, ଯାହା ଖବର ପାଇଛେଁ। ଫିର୍ ବି ଆପଣମାନେ ଦେଖି ପକାବେ, ମୁଇଁ ଭିଡିଓ ମାଧ୍ୟମରେ ଆପଣମାନକେ ଦେଖେଇ ଦଉଛେଁ। ସରକାର ଯେନ୍ଟା କି ଲାଖ ଲାଖ ଟଙ୍କା ଖର୍ଚ୍ଚା କରିକରି ମାନେ କେନ୍ସି ଜିନିଷ୍ ତିଆର କରାଯାଉଛେ କି କେନ୍ସି ସମାଜର ଉନ୍ନତି କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ ଲାଗି କାମ କରାଯାଉଛେ, ତ ଏନ୍ତା ଏତେ ଜଲ୍ଦି ଯଦି ଗେଟ୍ ଭାଙ୍ଗି ଯିବା, ଛିଡ଼ି ଯିବା ବେଲେ ଇଟା କେନ୍ତା କଥା ଏ ଯେ ଆପଣମାନେ ବିଚାର କରୁନ୍। ପ୍ରସାଦ ନ୍ୟୁଜ୍ ସୋସିଆଲ ମିଡିଆ ମାଧ୍ୟମରେ ଆପଣମାନକୁ ଦେଖାଉଛେଁ ବନ୍ଧୁଗଣ। ମୁଇଁ କାହାରି ବିରୋଧରେ ନି ଯିବାର୍। ଇଟା ଆପଣମାନେ ଦେଖୁନ୍ ଭିଡିଓ ମାଧ୍ୟମରେ। ଇଟା ତ ପୁରା ସତ୍ କଥା ଏ। ମୁଇଁ କାହାକେ ଆକ୍ଷେପ ନି କରବାର୍। ଆପଣ ଦେଖି ପାରୁଥିବେ, ଦେଖୁନ୍ କେନ୍ତା ଭାଙ୍ଗି କରି ଛିଡ଼ି ଯାଇଛେ। ଇଟା ମିଠାପାଲି ଗ୍ରାମ ପଞ୍ଚାୟତର ଦ୍ୱାର, ଯେନ୍ଟା ଗେଟ୍ ଖୁଲଲେ ଯାକ ମାନେ ପଞ୍ଚାୟତ ଭିତରକେ ଯାଇ ପାରମୁ। ତ ବନ୍ଧୁଗଣ, ଆଉ ଆପଣମାନେ ବିଚାର କରୁନ୍ ଯେ ଏନ୍ତା ନୂଆ ହେଇକରି ଜିନିଷଟା ବନିଛେ। ଇଟା ଲେଖା ହେଇଛେ, ଆପଣମାନେ ଦେଖୁନ୍ କେଭେ କାଣା କରିଛନ୍, ଇଟାର କେଭେ କାଣା ହେଇଥିଲା, ଇଟା ତାରିଖ ବି ଲେଖା ହେଇଛେ। ଦେଖୁନ୍, 26/1/2024 ବୋଲିକରି ତାରିଖ ଲେଖା ହେଇଛେ। ହେଦିନ ଇତାକେ ଶୁଭାରମ୍ଭ କରାଯାଇଛେ, ମାନେ କି ମାନେ ଇତାର ଉଦ୍ଘାଟନ କରାଯାଇଛେ ଇ ଗେଟ୍ର। ଆରୁ ଏତ୍କି ଇଟା କେତେ ଦିନ ହଉଛେ ଯେ ଆପଣମାନେ ବିଚାର କରୁନ୍ ଯେ ଗେଟ୍ ଛିଡ଼ି ଯାଇଛେ, ଭାଙ୍ଗି ଯାଇଛେ। ଇଟା ଆଜ୍ ସକାଲୁ ସକାଲୁ 8ରୁ 9 ବଜେ ଭିତରେ ଇ ଭିଡିଓ ମୁଇଁ ସୁଟ୍ କରିଛେଁ। ତ ବନ୍ଧୁଗଣ, ଇଟା ହଉଛେ ମିଠାପାଲି ଗ୍ରାମ ପଞ୍ଚାୟତ, ପାଇକମାଲ ଅନ୍ତର୍ଗତ, ବରଗଡ଼ ଜିଲ୍ଲା। ଆପଣମାନେ ଦେଖିପାରୁଥିବେ। ପ୍ରସାଦ ନ୍ୟୁଜ୍ ଆପଣମାନକେ ସ୍ୱାଗତ କରୁଛେ, ଆପଣମାନକେ ନମସ୍କାର ଜଣାଉଛେ। ତ ବନ୍ଧୁଗଣ, ଏନ୍ତା ନୂଆ ଅପଡେଟ୍ ଦେଖବାର୍ ଲାଗି ମୋର୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍କେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରୁନ୍ ଓ ଫଲୋ କରୁନ୍। ବନ୍ଧୁଗଣ, ମୁଇଁ ସତ୍ କଥାକେ ଦେଖାବାର୍ ଲାଗି ମୁଇଁ ପ୍ରାଣେପଣେ ଚେଷ୍ଟା କରମି।